My rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Annou Koze. Sa semenn dan stidyo avek nou, nou annan Msye Gervais Henrie. Gervais, byenveni. Byenveni. Mersi. Gervais i en zournalis par profesyon. E nou'n envit li ozordi pour nou koz en pe lo medya. Akoz semenn pase nou'n tann en bon pe koze lo sa size. Gervais, mon a demann ou mon premye kestyon. Ki mannyer ou vwar medya dan Sesel? Mersi pour lenvitasyon. Dakor. Anfet, avan mon konmans koze, mon les fer keksoz kler akoz mon osi chairperson Lasosyasyon Zournalis ki fek formen Sesel. E mon osi en manm Komite Egzekitif SNP. Selman ozordi mon pa pe koz dan kapasite konman chairperson lasosyasyon, swa konman en manm Komite Egzekitif SNP. Zis mon gard bann keksoz ava ganny pran an deor konteks. Anfet, mon vwar medya dan Sesel i dan bon direksyon. Depi retour miltiparti, medya in reganny liberalize, apre ki medya ti'n ganny sere. E donk, nou vwar plizyer zournal i annan, stasyon radyo i annan de, televizyon enn. La ki fodre nou improve. Donk, i annan sa plurality, me selman sa ki manke en pti pe la, se pour elev standar. Enn, elev standar, de, pour fer zournalis en pti pe pli pasyonnen dan sa ki zot fer, akoz an gran parti bann zournalis dan Sesel, pour zot i en louvraz 8er 4er. Me letan ou en zournalis, pour vin en bon zournalis, fodre ou annan en sans kiryozite. Touletan ou pe demann sa lot kestyon. Akoz si ou pa demann the right question, you will never get the right answer. E mon krwar la prezan ki fer ki ozordi Sesel, nou en pti pe dan fernwanr, akoz an gran parti zournalis pa pe met ase presyon pour zot ganny larepons bann kestyon ki dimoun i merit gannyen. OK. Me Gervais, i annan krwayans ki sorti dan kote gouvernman, ki dir ki medya ganny polarize pour kree divizyon dan lasosyete. Eski ou kapab donn nou lopinyon lo la? Anfet, mwan, mon pa neseserman agree avek sa pwennvi, akoz par definisyon, polarizasyon i vedir ki i annan en kote ki pe sey enpoz en lopinyon lo en group dimoun pour fer li divize kont en lot. Be kwa ki gouvernman pe koz lo polarizasyon? Eski akoz i annan de zournal ouswa trwa zournal ki nou kategoriz zot konman political newspaper, alor nou kriy lasasen pour dir medya Sesel i polarize, polarize? Sa i pa neseserman vre, akoz an mazorite, ownership bann medya i pa pour okenn parti politik, ki zot fonksyon se fer politik 24 lo 24. This is their role, right? Me par egzanp, letan nou pou get medya ki gouvernman i finanse, zot pa neseserman, letan i annan en nouvel, raport lo lopinyon ki opoz sa ki gouvernman pe propoze. Donk, eski zot pa osi pe fuel sa polarizasyon ki gouvernman pe koz lo la? Donk mwan, mon krwar pour dir i pa lentansyon bann zournalis pour polarize, me i fason ki keksoz i ete ozordi dan Sesel. Si bann zofisye piblik ti ouver zot laport, ti donn loportinite pour tou dimoun ki annan letan pour kestyonn zot, make themselves available, OK, ti pou napa sa problenm ki nou ladan ozordi. Mon lot kestyon, Gervais. I annan serten komanter par bann dimoun dan lotorite ki dir ki bann lartik ki serten dimoun i poste lo bann rezo sosyal, parey lo Facebook, ki dapre zot i afekte limaz Sesel aletranze. Eski ou krwar ladan oubyen sey donn nou lopinyon lo la? Mon reaksyon imedya se ki i en lot form kontrol ki bann dimoun i le enpoze lo nou. Ou vwar, sa ki zot pe koz lo la i en fenomenn ki pe propaze atraver lemonn. Byen lontan in konmanse depi teknolozi, par egzanp mobile phone, in vini. Ozordi i annan teknolozi pour rikorde, pour tir portre. Letan mon dir rikorde, depi audio, video, dan lanmen tou dimoun avek mobile phone. So, i annan sa ki zot apel citizen journalism. E dan tou pei, sa i en fenomenn. Me sa ki enportan, mwan personnelman mon pa kont sa bann zafer. Akoz konman en zournalis, enn, souvandfwa mon tap dan sa bann network, par egzanp Gossip Corner, pour konnen keksoz ki'n arive, pour kapab fer kontak avek en dimoun ki ti witness. Donk, sa ki nou merit pe fer, se accommodate sa fenomenn. Ozordi, bann gran lasenn televizyon dan lemonn, par egzanp BBC ouswa CNN, i servi sa ki zot apel bann iReporter. Be bann dimoun ki ti la avan bann zournalis profesyonnel i arive pour fer rapor. E sa ki nou ti kapab dir se rekonnet sa fenomenn e zis demann serten restraint lo lapar sa bann dimoun, baze lo sa ki lalwa i permet, ouswa sa ki nou apel public taste. Si i annan keksoz ki move, ou pa kapab montre, sa nou merit alor demann sa bann dimoun to refrain from posting. Selman nou pa kapab 100 pour san deny sa fenomenn, in ariv Sesel, nou pou bezwen viv avek. OK. Semenn pase, pandan konvansyon SNP, nou'n tann ki zot in dir ki zot siport sa lide SUP pour demann sa gouvernman en logmantasyon plito, pour bann dimoun aze. Ou kapab prezant tigit lo la, Gervais, akoz nou letan i en pe limite. Anfet, sa propozisyon, mon ti a prefere reponn li dan en pwennvi medya. Nou'n vwar pour dir zournal Weekly in kouver bokou sa size. E sa i en size nasyonal ozordi. Sa ki malere, se ki la SNP in pronons son lekor lo li dan sa konvansyon. Me apre nou vwar pour dir bann lezot medya pa pe pick up. And this is where parfwa medya i let down popilasyon zeneral. Letan i annan en topik ki nasyonal, nou vwar pour dir i annan serten seksyon medya i refize adres sa size head on. Sa fer propozisyon pour ogmant pansyon ki bann dimoun aze i gannyen pour fer li vin baze lo minimum wage, i en size enportan. Nou'n vwar bann size, par egzanp, POA, Public Order Act, zis de trwa medya ki pe raport lo la, lezot i totalman inyore. I annan sa kestyon recusal ziz devan lakour, premye fwa i arive dan nou listwar. Nou vwar pour dir medya i inyore. Donk vwala kot parfwa bann zournalis, nou menm, nou let down nou profesyon, e an retour nou let down popilasyon, e an retour nou pa pe egzers sa drwa ki nou konstitisyon i donn nou pour nou donn dimoun right to access to information. Me Gervais, petet ou pa krwar ki fer bann size koumsa i ofans gouvernman? Prezan, vi ki zot an kontrol bann medya ki gouverne par gouvernman, par, ou konnen, par Nation, SBC menm. Prezan zot i montre ou klerman ki gouvernman ki fer li pa enterese ek sa bann kestyon koumsa, pa enterese pour donn bann vye, sa bann dimoun aze en logmantasyon. Ki ou panse lo la? Sa ki nou bezwen rekonnet, se ki nou annan menm gouvernman, 37 an o pouvwar, ki li i annan en fason fer keksoz, ouswa en fason vwar keksoz. Menm dimoun ki ti pe diriz nou dan lepok parti inik, alor i pou pran letan pour zot sanze. Me bann nouvo zenerasyon ki pe monte, nou bezwen kontinyen libreman e ouvertman koz lo sa bann size pour nou fer dimoun vwar lenportans ki i OK pour gouvernman ouver son laport, donn akse lenformasyon, akoz nou konstitisyon, an premye lye, i garanti access to information. E la, si ou permet, mon met mon sapo konman chairman Lasosyasyon Zournalis. Nou, nou committed pour nou angaze avek gouvernman, pour travay avek bann lenstitisyon kle ki ozordi pe gouvern pei, tel ki private sector, zidisyer, Lasanble, egzekitif, pour ki a lonterm i ava annan en bon relasyon ant medya avek gouvernman. Akoz apre tou, pa bliye, medya i katriyenm pilye dan demokrasi. Alor nou bezwen ganny sa plas e nou bezwen ganny sa respe e sa korperasyon ki nou bezwen avek dimoun ki dan lotorite. OK. E Gervais, pour dernyen pti kestyon, akoz nou letan i en pe limite. Semenn pase, nou osi, de semenn pase, me de semenn pase, bann manm Lasanble Nasyonal, dan en workshop ki zot ti'n organize, i dir zot pa ganny ase piblisite. Eski ou krwar sa i en fe, ouswa zot ganny pe tro, ouswa, donn mwan ou lopinyon lo la. SBC i donn very good coverage, Lasanble Nasyonal. Question time i pas an direk lo radyo, lo televizyon. Plis le vandredi swar i annan en rapor. E apre i annan bann reportaz ki pase dan lasemenn. Savedir lo sa ki pe arive factually dan Lasanble, i annan menm, mon ava dir, en overdose. Sa ki manke, se bann keksoz ki analiz bann keksoz ki pase dan Lasanble. Apre i annan bann size ki letan, par egzanp, Lasanble i diskite, en ler fodre ou al an deor Lasanble pour fer bann follow up. Sa i manke. E sertennman Lasanble Nasyonal, zot in met zot lo rikord pour dir zot anvi angaze avek larestan medya. E mon krwar tou medya osi anvi. So, pou konmans koz lo la, it's a right step in the right direction. Aprezan nou ava zwenn avek zot pou vwar ki mannyer nou kapab al delavan e fer sir ki Lasanble i annan sa, nou donn zot reportaz, nou donn zot sa coverage, me ki an menm tan zot bezwen osi respekte fason ki medya i travay. It's a love-hate relationship, but we'll have to live with it. OK. Gervais, mersi bokou pour letan. Me selman avan mon terminen, mon a zis fer en pti komanter lo la. Mwan mon krwar sa bann manm Lasanble pa serye. Akoz mon'n envit de trwa zot mwan pour vin koz en kou, annou koze. Konnen ki zot rezon? Zot a perdi zot travay. Be si nou kontinyen viv dan en sosyete koumsa, mon bann frer ek ser, nou pa pou al okenn par. Zot menm, zot pa le vini akoz zot pa ganny coverage. Anyway, nou a gete ki mannyer i ale. Nou a remersi Gervais ankor en fwa akoz in fer en tre, tre bon kontribisyon e nou a demann zot pour gard randevou pour en lot progranm. Mersi.